ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ ᱴᱷᱩᱢᱯᱩ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱝ ᱪᱷᱤᱰᱟᱹᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱷᱤᱰᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱩᱭ ᱡᱚ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱭ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱱᱟ? ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ? ᱢᱟᱞᱛᱤ, ᱦᱳᱭ ᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱪᱷᱤᱰᱟᱹᱣᱟ ᱥᱮ, 20,000 ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱞᱚᱥ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮ ᱪᱷᱤᱰᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱥᱚᱢᱨᱟᱭ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱥᱚᱢᱨᱟᱭ ᱵᱟᱥᱠᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱥᱚᱢᱨᱟᱭ ᱵᱟᱥᱠᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱟᱹᱢᱟᱹᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱨᱟᱹᱢᱟᱹᱭ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱡᱷᱟᱱᱚ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱟᱢ ᱱᱮ? ᱡᱷᱟᱱᱚ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱡᱷᱟᱱᱚ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱟᱝ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣᱟ ᱥᱮ, 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱞᱟᱝ, ᱦᱳᱭ, ᱪᱚ, ᱟᱞᱟᱝ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ, ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱢᱮᱛᱟᱭᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱮᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱟᱢᱪᱷᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱮᱥᱮᱫ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱮᱥᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱛᱮᱫ ᱞᱟᱝ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱮᱫ ᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤᱢ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ? ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱧ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ, ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱟᱫᱚ? ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱢᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮ ᱛᱤᱧᱟ ᱟᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱱᱟᱯᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱟᱞᱤᱧ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱠᱟᱣᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱚᱠᱟ? ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ? ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱫᱮ ᱥᱮ ᱛᱟᱢ, ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱫᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱲᱤ? ᱞᱚᱜᱚᱱ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱮ, ᱮᱢᱟᱞᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱮᱢᱟᱞᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱮᱢᱟ ᱵᱤᱱᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱡᱟᱜ? ᱮᱢ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱵᱤᱱ ᱨᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱢᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱮ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱵᱤᱱ ᱠᱚᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱟᱹᱲᱤ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱚ, ᱟᱯᱮ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱪᱷᱤᱞᱠᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟᱜ, ᱪᱷᱤᱞᱠᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱫᱮ, ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱫᱮ ᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱟᱞᱮ ᱤᱧᱟᱜ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱨᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱠᱚᱲᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱟᱹᱲᱤ, ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ, ᱞᱚᱜᱚᱱ, ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱫᱮ, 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 ᱫᱮ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱲᱟ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ, ᱴᱮᱢᱯᱟᱨ ᱨᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱞ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮ᱾ ᱯᱷᱳᱴᱳ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟᱞᱟᱝ ᱦᱟᱸᱜ, ᱠᱟᱭᱫᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱠᱟᱭᱫᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱮ, ᱫᱮᱱ, ᱱᱮ, ᱫᱮᱱ, ᱱᱮ, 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 ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱫᱮ, ᱫᱮ, ᱫᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ? ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱸᱫᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱯᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱛᱨᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱢᱟᱠᱚ ᱵᱟᱸᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱ? ᱵᱮᱥ, ᱵᱮᱥ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱟᱵ, ᱥᱟᱵ ᱢᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱮ, ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱟᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱮᱜᱽ ᱮᱢ ᱥᱟᱵᱟ? ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱟᱵ ᱛᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱢᱮ ᱯᱟᱹᱪᱷᱞᱟᱹ ᱥᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ, ᱠᱟᱯᱟᱴ᱾ ᱠᱟᱯᱟᱴ, ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ, ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ᱾ ᱠᱟᱯᱟᱴ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱮᱥ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱮᱥ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱢᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱛᱮ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱚ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ? ᱚᱱᱠᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱟᱢ ᱥᱟᱵ ᱜᱚᱲᱚ, ᱥᱟᱵ ᱜᱚᱲᱚ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ? ᱥᱟᱵ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱸ, ᱳᱠᱮ᱾ ᱳᱠᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱥᱮᱫ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱥᱮᱫ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱥᱮᱫ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱥᱮᱫ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱥᱮᱫ᱾ ᱮᱥᱮᱫ ᱭᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱥᱮᱫ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ, ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱡ ᱫᱮᱭᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ᱾ ᱫᱮᱭᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱧᱚᱜ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱜᱟᱱ ᱱᱟ? ᱮᱭᱟ! ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ? ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱥᱟᱵ ᱤᱧ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱟᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱪᱚᱞᱚ, ᱥᱟᱵ, ᱫᱮ, ᱳᱠᱮ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱰᱟᱸᱰᱟ ᱠᱚᱢ ᱪᱟᱯᱩ ᱠᱮᱫᱟ? ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱰᱟᱞ᱾ ᱛᱩᱞ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ, ᱛᱩᱞ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱛᱩᱞ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱛᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱤᱧ ᱛᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱮ, ᱫᱮ, ᱫᱮ, ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱯᱷᱳᱴᱳᱢ ᱫᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱨᱮᱰᱤ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱨᱮᱰᱤ, ᱦᱮᱸ? ᱪᱮ, ᱨᱮᱰᱤ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ? ᱤᱭᱟ, ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱩᱭᱩᱝ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱭᱩᱝ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱭᱟ, ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱤᱧ, ᱯᱷᱳᱴᱳᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱩᱭᱩᱝ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱱᱟᱜᱼᱟᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱫᱩᱥᱨᱟ᱾ ᱟᱨᱚ ᱫᱩᱥᱨᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱛᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱵᱮᱥ ᱧᱚᱜ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ, ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱮᱰᱤ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ? ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ, ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ᱾ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ? ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱥᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ᱾ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱮ, ᱢᱟ ᱫᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱥᱮᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ? ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱱᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, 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 ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ᱾ ᱱᱚᱰᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱭ ᱱᱟᱢ ᱭᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱤᱱ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ? ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱭᱟ, ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ? ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱮᱡᱚᱜ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱮᱡᱚᱜ᱾ ᱢᱟ, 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 ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ᱾ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ᱾ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ? ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ? ᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱩᱨᱟᱹ, ᱦᱮᱸ? ᱜᱟᱱ ᱱᱟ? ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱢᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ᱾ ᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱭ? ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱯᱟᱝ ᱯᱟᱝ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱯᱚᱞᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱚᱜ ᱯᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ? ᱨᱮᱰᱤ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱢᱮᱛᱟᱢᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟ ᱯᱩᱪᱩᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱟᱯᱟᱞᱚᱜ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱫᱟᱯᱟᱞᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱠᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱢᱟᱭᱤᱞ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱰᱟᱴᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱥᱤ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱩᱞᱩᱡ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱦᱮᱸ? ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱮᱱ ᱵᱤᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱠᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱠᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱠᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱠᱟ ᱯᱟᱠᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱠᱟ ᱯᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱠᱟ ᱯᱟᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱨ ᱟᱠᱟ ᱯᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ? ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱛᱷᱟᱹᱭᱟᱹᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱧᱮᱞᱟᱢ, ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱛᱷᱟᱹᱭᱟᱹ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱢᱟᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱵᱟᱴ ᱟᱨ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱵᱟᱴ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ ᱟᱢ ᱥᱮ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ ᱟᱢ? ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ ᱟᱢ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱨᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱴᱤ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱪᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱯᱟᱠᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱤᱧᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱟᱠᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱟᱵᱤᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱵᱟᱴ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱛᱤᱥ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱤᱧᱟ? ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱜᱚᱴᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱟᱹᱪᱩᱨᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱛᱤᱥ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱤᱧᱟ? ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱩ ᱨᱟᱠᱟᱵᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱩᱸᱰ ᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱠᱚᱢ ᱮᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱟᱺᱰᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱟᱺᱰᱤᱜᱼᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱢ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱛᱚ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱟᱛᱮᱫ ᱚᱠᱟ ᱡᱮᱢ ᱯᱷᱳᱴᱳᱭᱮᱱ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ? ᱰᱟᱴᱟ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱚᱠᱟ ᱡᱮ ᱮᱢ ᱤᱥᱤᱲ ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱢ ᱯᱷᱳᱴᱳᱭᱮᱱ ᱫᱚ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱰᱟᱴᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱚᱠ ᱪᱚᱠ ᱡᱷᱩᱨᱠᱟᱹ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ? ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱞᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ? ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱟᱫᱚ ᱨᱩᱯ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱨᱩᱯ ᱛᱟᱢ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱟᱪᱚ ᱚᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ, ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱷᱟᱹᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱱᱟ, ᱟᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱷᱚᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱢᱟᱞᱚᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱷᱚᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱮ, ᱮ, ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱷᱚᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱢᱟᱞᱚᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱛᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱮ, ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱷᱚᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱷᱚᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱡᱷᱚᱞᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱤᱱᱟ, ᱤᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱮᱲᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱚᱲ ᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱵᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱧᱟᱭ ᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱛᱤᱥ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱩᱠ ᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱜᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱚᱱᱴᱟᱠᱴᱚᱨ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ? ᱤᱱᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱛᱠᱚᱢ ᱰᱟᱹᱦᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱨ ᱵᱟᱪᱮᱛᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱟᱨᱯᱟ ᱵᱩᱰᱷᱤᱭᱟᱜ ᱪᱷᱟᱛ ᱠᱤᱱ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱪᱷᱟᱛ ᱠᱤᱱ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ? ᱯᱟᱹᱴᱤᱭᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱜᱚᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱱᱟ? ᱟᱢ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱱᱟ? ᱮᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱟᱛᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱢᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱚᱥᱛᱚ ᱴᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ? ᱟᱨ ᱵᱟᱪᱮᱛᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱜᱚᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱴᱟᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱮ, ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱮ, ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱵᱞᱟᱠ ᱵᱟᱠᱟᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱵᱟᱠᱟᱲᱤ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱵᱟᱝ? ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱵᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱤᱱ ᱮᱲᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ? ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱛᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱞᱤᱧ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱨᱟᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ, ᱢᱟᱞᱛᱤ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩᱨᱟᱭ ᱫᱚ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱨᱟᱭ ᱫᱚ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱨᱟᱭ ᱫᱚ᱾ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫ ᱱᱟᱵᱤᱱ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ? ᱮ, ᱢᱟᱞᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱟ? ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱮ, ᱵᱚᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱮᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ? ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱸᱦᱮᱫ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱟᱸᱦᱮᱫ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱮᱱᱟ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱡᱮᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱧᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱭᱳ, ᱟᱭᱳ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱮᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱨᱮ ᱡᱮᱞ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱮᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ᱾